তুমি এলাও তো তুমি মেনে দাও ইয়া। 92 রা, 90 আসিল। ও 96 রা। স্টুডেন্ট ইউনিয়ন, গণসংগ্রাম পরিষদ, ইতিহাসে আমি পাহরানি না করতে। আমি না করি, ইয়া করি, কিন্তু ইতিহাস আনতে ইতিহাস আন নাই। যে ও অনিল রাজকুমার পরিচালিত, অনিল রাজকুমারর নেতৃত্বে, রবিশঙ্কর সিংহর নেতৃত্বে স্টুডেন্ট ইউনিয়ন বা রবিশঙ্কর সিংহর নেতৃত্বে গণসংগ্রাম পরিষদ। এহানে জয়েন্টলি আন্দোলন করিয়া গেলাগা। কারণ বাকি অন্য আমি যে দরকার নেই, এহান ইতিহাস, এহান সত্যহান যে তানো 501 ঘন্টা রেল আসিল কথা, 501 ঘন্টা রেল আসিল। 19 তারিখে ঘরে ঘরে মোমবাতি লাগেইতারা, বাতি লাগে। আনতে আর আমি করি, বা আমার ইয়ে, রাজেশের আর প্রস্তাব আসিল, তার শহীদ দিবস 14 তারিখ, 16 তারিখ, আর গান, আমি যদি ব্যাক করি আর, একদিনে যদি করি, মহাসভা আর কোনো উপস্থিত, এটা মাঝে আমি জানি না, জানি না, মানে। এটাই যে শহীদ অনাহান, শহীদ অয়া যে মি জীবনে অমরত্ব লাভ করতৌ, এহান বুলিয়াও নাও, এহান অমর অনাহান, এহান ইয়া পূর্বজন্মর সুকৃতি এবং পুণ্যলো যেতা জন্মিতারা এবং যে কোনো বিষয়ে এলা দুর্বালা, শিল্পী দুর্বালা, মি নাঙ করিং, মি অমর অইং। হ্যাঁ, চেষ্টা করানি, কর্ম করানি, ওহানতে কর্তব্যহান। এর সঙ্গে যে অমরত্ব লাভ করানি, যে কোনো বিষয়ে, ওহান নিজে অনেক সময় ইচ্ছা করিয়াও নাও, এবং তাই বুলিয়া কর্ম না করানি নাও। কথা না, তা নাম যশ মি পেইং বুলিয়া যে কোনো বিষয়র মাঝে ওইয়া নাও। ঠিক আজি তেই সুদেষ্ণা ইমায় যে মি অমরত্ব লাভ করিম বুলিয়া এই নিজে গিয়া রেলর লিগর মাঝে গিয়া মঙানাত বইয়া বা মঙানাত থাইয়া যে মি মরিম, মি মোর ভবিষ্যৎ এহান মানে মোর অমরত্ব, ওই মোরে যে সমাজে হাবিয়ে সবসময় নিংসিংকা বা অমর অইয়া না। এহান তে লেখা না, এই সেই পুণ্য আত্মালো আসে। ও ভাবিছে, ঠিক উসাদে, খেলোয়াড় আগো নিজে যে, যেমন আজি পেলে, নিজে আস্তা বিশ্বর মাঝে নিজে ফুটবলর রাজা ওই বুলিয়া তা, তাও হান, কিন্তু তার কর্মহানে, কর্তব্যহানে, তার সেই পূর্বজন্ম বা এ জন্মর কর্ম, এরে দোহান মিলেইয়া মানু আগো যে সুপ্রতিষ্ঠিত অইতইগা, ওহান হাজার বাধা বিপত্তি, হাজার মানু, হাজার পাহাড় বাধা বিপত্তিও, ওরা তো লেখা না। যেমন হাজার শিল্পী জন্ম অইতারা, হাজার শিল্পী এলাইতারা। তাই বুলিয়া যে ও সুপ্রতিষ্ঠিত অইতইগো, প্রতিষ্ঠিত অইতই না। নিজে হার না বুঝে যে ও অমরত্ব লাভ করে, যে অমর অইতইগো, ও নিজে যে হার নাপার যে নিজে অমর অইতইগো। ঠিক উসাদে এহান আজি এহান আমার সমাজর বহুত গড়বড়ি ইয়ারিহান কিয়া বুলতে অন্যান্য সমাজে তার শহীদ দিবস উতার দিনে 11 গো বা আকৌ ঠিক ঠিক মাতানি নুয়ারুরি যে বাংলা ভাষার কাজে শহীদ অসি, মানে 11 না 12 সালে যে আজি আমার যে সংখ্যালঘু জাত আহার মাঝে তেই যে উদাহরণস্বরূপ অইয়া থাইতেই আমার সমাজর কা একদম যেমন অন্য মানে হীরা আগো দিয়া আসেগো। এনর কা নিঃসন্দেহ, এনর কা আমি মানে বছর বছর আমি পালন করিয়া এবং এনর কা অশেষ দিন। সমাজ এহান এবাকা দিন দিন যে মানে ক্ষয়ক্ষতির দিকে আগুয়াছে। এহান কিসাদে আমি প্রতিরোধ করানি, এহান আমারতা বিশেষ জিনিস। না। কিয়া বুলতে যে সমাজর প্রত্যেক 80 পার্সেন্ট, 90 পার্সেন্ট মানুয়ে মনে মনে করতারা, আমি তো সংখ্যালঘু। এগোতে গিয়া পলিটিক্যাল লাইনে গেলে গভর্নমেন্ট মিনিস্টার নেই, আমি কিহান করে আমার পিছনে বেড়াই না। এহান না। কিন্তু আমার মূল জিনিসহান আমার আমি থাইয়া হদিয়া, আমি নিজেহান রাখিয়া। একতার অভাব। পইলা গরিব তাই একতা। সংখ্যালঘু জাতহান সব সময় মুঙেদে আগুইতে গেলেগা, উন্নতি করতে গেলেগা, পইলাকার মূলধনহান ইলতাইগা একতা। একতা ইলে যে হাব্বি কিছু এমএলএ মিনিস্টার উতাও তোর পকেটর ভিতরে থাইতাই এবং প্রত্যেক বিষয়ে সাকসেস অনা যায়। আজি শিল্পী আমার মানুর মাঝে শিল্পী এই যেতা ফিল্ম ডিভিশন এরাইতারা বা ফিল্ম ডিভিশনে প্রতিষ্ঠিত হইতারা বা অন্যান্য ফিল্ম ডিভিশন ছাড়াও যে প্রতিষ্ঠিত হইতারা, তা আমার সমাজর সঙ্গীতর মানু পক্ষতা কিত্তাও না। কিন্তু তাংতাতে ব্যাকগ্রাউন্ড থাই, মঞ্চ থাই, এবাকা পাঞ্জাবির কা পাঞ্জাবি মঞ্চ, তার বাদে বেঙ্গলর কা বেঙ্গলির মঞ্চ, তার বাদে গুজরাটির কা গুজরাটি মঞ্চ, আমারতা কুম্ভি মঞ্চ কি হয়? উতার ভিতরেও হিংসায়, নিন্দায়, অমুক তমুক, ইত্যাদি, আগরম বাগরম, এই সব প্রোটেকশনে উতা নিজর প্রতিভাটা ঘুমিয়ে আসে। হান্তে, এখন কিহান করানি আমার জীবনও বাগানি না হইতো, যে নোয়ারাহান ধরেছে। হান্তে, ইন্টেলেকচুয়াল পারসন অনা লাগের। ইন্টেলিজেন্টর গজে ইন্টেলেকচুয়াল ইয়া, সেই মন্দিরগো, সেই মুকুটগো, আহরণ ইয়া। কারণ জাতহান তো উহান নোয়ারাহান। একতার অভাব, আগই আগই চিঠি নাই, আগই আগই মিল নেই, এতা আমার একটা বৈশিষ্ট্য হাজির। এবং থাইতে উতা নোয়ারা উতা আধুনিক সম্ভব। হান্তে যে আস্তা পৃথিবী অর মাঝে ইহুদি জাতহান, এত সংখ্যালঘু জাতহান, উতা দিয়া ইহুদি বলে মানু হিসাবে, মানে, যে রূপগুলো নমান্য করতারা বা উতারে দাম দিতারা ইহুদি জাতহান দিয়া। কিন্তু তার সংখ্যালঘু। কিন্তু তানুরতা একতা, তানুর ইন্টেলেকচুয়াল, তানুর বুদ্ধি, উতা লইয়া তানু ইয়া পারলা। হান্তে যে সংখ্যালঘু অইলে যে ও জাত অয়া পারানি না টাঙায়, বা হিন্দি টাঙায়, হাবিও তো বঞ্চিত টাঙায়। হান্তে উহানে মূলধনহানে তাই আসলে আমারতা একতার অভাব। ভারতে যত অনার্য জিনিস আমার যত নিয়মিত উতা হাবি কিতাই টাঙায়, মানে হবা হবা জাগাত্ত মানে ডিসমিস ইয়া হইতো মানে শেষে শেষে পাহাড়েদে হমুকেদে তমুকেদে জাগা মানে যেতা আনডেভেলপ জাগা ইয়া হয়ে যায়। যে সেও যত আর্য জাতিতা, হ্যাঁ, উতা প্রায় টাউন বাসাবাড়ি বা শিক্ষিত জ্ঞানী গুণী ইন্টেলেকচুয়াল পারসন আর্য উতা হাবি তানু হবা হবা জাগার মাঝে শহরাঞ্চলে শহরে বাস করতারা। এবাকা আমারতা কিহান, হবা হবা জাগা বেছিয়া আমি জিয়া গেতাম। আমার তাতে মানে ও থাকে বা কেনা গাড়ি আনছে। ওই পয়সা নেই, আজি মানে 5,000 প্রয়োজন লাগে, 20,000 প্রয়োজন লাগে, ওগুলো কিতাই উঠে ঠকরে না ওরা মানে বানাইলে ওরা খানি রূপা ওরা ঠকরে ওরা মানে দুইটা গান করে দিলে ওরা সেটা উড়ে যায়, সুন্দর ওরা উড়ে গিয়া, ইয়া টেঙা রাখতে। দ্যাট মিনস কি না?